Dici? Oh, ma vaccellu, mi... Veni, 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 uè, uè, c'hè male. Veni, veni, veni. Oh, ma, chì oh, ma? Chì oh, ma? Ma sì scemu? Cumu sì scemu? Ma dimmi cum'è figliolu, eh! Zezè, poi... Zezè, oh, ma chì l'hai purtatu à fà quì à Zezè? Hè una volta chì lu sò. Cosa veni quì à fà tù, Zezè? Eh, cumu fai? Mamma fideghja, aiò, aiò, cosa facciu, Benedetti? Aiò! Ti dicu, aghju purtatu u to figliolu. Ma dimmi cum'è figliolu, aiò, aiò. Ah, cumu, ma? Oh, ma allora, ùn sò chè à risa davanti à tutti sti, o Benedetti, aiò. Ti n'inveni micca, eh, ma u to inseme. Ùn poi micca fà, ùn ti toccu a prostata chì tù t'hai, là chì hè sempre cusì. Eh, nò, hè vera, ùn ci vò più. Ma un ghjornu, sò u cattaru, ti n'inveni, sò andatu à veda à Paulu Marcani. M'hà datu a pilule bleue chì aghju avutu a lingua. Oh, puru à mè, aiò, ùn sò chè à risa stasera. È dopu, a sera, ti n'inveni quantunque un pocu. Oh, zittu, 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 semu à risa. Aiò, è tù cosa faci quì, o Zezè? È dopu, quandu tù hai da rifà, semu cullati à u spidali. Oh, ma... È t'ani surtitu da a sala. Eh? È sò tuttu gran cuttecu! Zezè! Zezè! Ma t'aghju dettu d'andà à a scola, Zezè! Nò, eiu ùn vogliu micca à a scola! Cumu ùn voli micca à a scola? Cosa hai fattu, a caschetta di novu à a fine? T'aghju spiegatu, t'aghju spiegatu! Cumu hè goffu? Ma cosa hè goffu? Hè l'attuecciu, l'attuecciu! Nò, ùn hè micca l'attuecciu! D'appressu à mè ci ani scambiatu! Ah, eiu facciu, dimmi, cumu sò micca mancu, spicceti! Ah, à tè nò, ma allora à mè c'era u Rumanu, eiu, ti n'inveni, u circu! Quandu tù sì andatu à u spidali, d'appressu à mè ci ani datu a scimia. Bò, sà, senti, mi diti. Ma quandu mi sò risa davanti à tuttu u mondu. Avà, aspetta, Ghjaseppu, ùn la vogliu micca ch'ella sapessi chì t'aghju un figliolu in cuttecu. Ma stà, ma senti, u più impurtante, ùn pò più andà à a scola. Bò, sà, senti, allora, sà... Ma sai, nò, ma aspetta, sai perchè? L'aghju trovu, incù tutti i so cumpagni. L'ani messu in tarra, è dicenu: le ballon, le ballon! È li piglianu i calci in capu! Sà, senti, sì, sì, sà, senti, mi figliolu, sà, senti, và bè, và ind'è me nipote à Ciccetta, t'aspetta, capì? Porta ind'è Ciccetta chì sò à risa! Nò, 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 sò à risa! Bella sò parè! Hà da vena Ghjaseppu, ùn la vogliu micca ch'ella sapessi chì t'aghju un figliolu in cuttecu! Allora, andemu, allez! Ah, più peghju affare ch'aghju fattu avè un figliolu in cuttecu! Ma senti, u portu à u catechismu, ma ti priengu, eh? Quandu l'è nemicu, chjamali Ponzi Pilatu. Allez, và, và. Ponzi Pilatu. Allez, veni, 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 oh, veni. Oh, scusate, hè una vechja storia. M'hè scappata, m'hè scappata ancu à mè, eh, oh. Ùn la vogliu micca passà per sta sicranetta davanti à tutti. Ma enfin, hà da vena Ghjaseppu, tutti chì